Oli adi buha, paragbalek ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Bada pabatrang ya na puli ne Mauri, mai deka ta habayang. Mauri ma aingu ta awangu, majaga mahaila pamanopangu na ngaramu. Wakiga makaloga la na yayi kamarangu wali atinya na pulumu yakana limu, na papapekamu lei nyiama bolu daba ma. Amingu. Oli adi buha, ta dalu na ngara na Yehu Karitu na Mauri da. Na parenungkan da duta la na yayi walungu ta buku Renungan Wasiat, na judul na, Na Pegeya na Lara Murukugu. Na Pegeya na Lara Murukugu. Tokanaka na puli ne Mauri na matakatoma da lei duta la na yayi walungu ta kitab Ayupu, ta kawodu 23, ta dalaru 10. Na mawinangu: Taka duna, na pegeya na lara murukugu, na pahagagu, na gadukugu, yaka na palikaga ka tama kapiatu, napa yaka na mangaka, ku lau hunga ka na pameranguka na amahu rara. Oli adi buha, na danguka na tau na madampenya na lara murukuna ta pinu tana yai. Na pahaga da yaka bana palali kapiatu kaka, lali pahaduka kanyaka, da dapemanyaka gaha manaina, bada botahiya nau na madadi waigana. Yaka dika nau pehaku, pina dadika na hidu ati, to yalangka aingka tau na mawukuya bana pamati wikina, mula naka ya waigana na kapiatu muruku, bada na iteya na lara bana butahiya. Oli adi buha, ta la na nau ka baluku bana kagaliya Ayub. Tanau yalangka Ayubu bana da na pemanya gaha manaina bana haganya na makapiatu ta muruk na la na nau. Ami jada oli atina, bada mai bada toma ya Ayub, bada panewi taka taba pahaduka daya na atina Ayub. Taki Ayub duna na penya, balai gere ya pinya papakatanau na. Ayub duna lei Mauri Allah winangu pinya paharaigi ya na muruku win. Bana madungu na perhaya waina lei Mauri Allah. Tanau na dina penya gaha manaina na muruku bana pakarahanya lei Mauri. Iwinangi Ayubu ta dalu atina. Na pegeya Mauri na wini atigu, winangu Ayub. Na pegeya na lara murukugu. Taka bana wokega na makapitu muruku ta hawali nawu, baku iteya na papanamu ayinai Mauri, baku hawaila merangka na amahu rara. Dunai Mauri na mapagataga, dunai Mauri na mapatagahuga, dunai Mauri na mapadulaga. Tanau yalangka lei duta, oli adi buha, tau rara ta pinu tana yai. Tipa dapa muka mangka pata daitu ya gane na mabuatu ta dalu murukuda. Taka mai deka kata na mbali ya. Pajiai ke Mauri na mpagatada, pajiai Mauri na mpadulada, ita aida ta egi ati ta gaku koko. Amingu. Mai deka ta habayang. Terima kasih padangwi madum Mauri, bamboga makaloga ta dalu pamarang ya na pulumu ja kanalim. Waga ma ati ma padenu. Dangkana ya na perang ma, kamatuli ya ta dalu ati ma, dangkampenya pahalaki ta pata muruk manyia ma heng ladu heng ladu. Amingu. Oli adi buha, tamuna utudu na paraga da duta la na yayi, namu kei kam like, subscribe, dangu kamu bari yam ta oli ati da, oli pabuhangu da. Mauri Yehu na tulu ja da YKB, yeka duta bolu da bada.